कारे गंडमरा, बेटो कई है? सोयाबीन काट्या कोनी? अरे क्या काटी ला दा यार, इके ऊपर देखो नी। अरे तो गंडमरी जालर, फटाफट सोयाबीन काट ले नी, म्हारो दिमाग खराब वई ग्यो कि हगरी माँ हेक दूंगा। ये तोड़ तू पड़ेगा, पेल्या ले ले। अरे, काटो, काटो। बैगन। एक लट्ठ मारी लगूं तने, हाँ। कारे भाई, कणी बात री लड़ई वई गी? अरे रे मारे, तो मैं कीधु हवेरे मेरे साथ दाड़की अंडे सोयाबीन काट के खेते। तो कई कह रही कि अपना सोयाबीन वोयाबीन नी कटेगा सी तपती में। अबे मैं कीधु मेरे दाड़क्या चा उकार दे यार। तो कई कह रही मन देखा कि दाड़क्या थे लाया हो, चा थे उकारी लई जाओ, अपना चा नी उकरे। मतलब या खाली पड़ी पड़ी घर में टीवी देखेगा, रोटास खावे। काम में तो जोर आई रहे हो, तो। अरे तो एक मिनट में टीवी अभी काट दूं, हाँ। या तो मोबाइल में उनकी पड़ी है, बाप रे। मैं इतनी सुंदर हूँ, मैं क्या करूँ? ले पकड़ दांतड़ो, काट सोयाबीन। काट सोयाबीन, काट। तो बाबड़ी, इतनी सुंदर हूँ, मैं क्या करूँ? सोयाबीन काटेगा, काट सोयाबीन। मैं नहीं बताऊंगा। अरे भाई, सोयाबीन तो कटाड़ ले, अब धानक्या भी मल जाएगा। अरे धानक्या कन नी कटाड़ूं, मूं तो हार्वेस्ट थी कटाड़ूंगा। अरे गंडमरी जालर, हार्वेस्ट वकेरो ज्यादा करेगा। अब का रिंगणा तीन वकरेगा, कईं नी माय से। वंचू को जो वकरेगा पहले वकरी मार ठोकर दिया तो अपना तो ये कोरा में। हैं? अब वकरे तो वकरे। हार्वेस्ट थी कटाड़ेगा, वकड़ो वैसा है। वाह, वाह, था मन पड़े जो कर। हाँ, चल, ये कर। आज रोटी दाल मतलब दांतड़ा मेल दूँ। मैं कांदा वाया तो भाव ज नी आयो, लसण वाई तो भाव ज नी आयो, या पे मैं सोयाबीन वाई, तेरी जिजरा दुए रे, एनी तो फर्या ही नी आई। अब मैं लोगों के तरह है। बैगन। बता, बचपन से लेकर आज तक तेरी ऐसी कौन सी इच्छा थी जो हमने पूरी नहीं की? तुमने जहां जहां अपने पांव रखे, हमने वहां वहां अपना दिल रख दिया। उठाइए ना। हाँ बाबू। अरे बाबू नहीं, बाबूलाल बोल रहा हूँ बजाज फाइनेंस से। हमारे लोन की तीन किस्तें ऑलरेडी चल रही हो, भरो ना। अगर भरने की गुंजाइश नहीं थी तो क्या गांड हूंगने को लोन लिया? अरे ठीक, ठीक, ठीक है बाबू, ठीक है, आई लव यू, आई लव यू बाबू। भाटा में है किस्त। सोयाबीन तो बिजवारा तरी नी वई ने क्या रिंगणा में किस्त भरो गई। मेरे साथ अन्याय हुआ है। ए भइयो, एक बंडल ला दे यार। अरे जा रे कुमारा, हट। क्या हो गया? ये क्या हो गया?